Ecche ekka jaro bidire video banei sang salene. Ibe olode 2023 somilogi ebarot amar Chakmagune YouTube-ot, Facebook-ot, nanan doronor platform-ot mane hi hom video banana suru gocchonde ikkunu. Ta hi jatte gurine video banele lab oi na lab noi? Ta iyot mui mor 2 bojoro ugure YouTube-ot je ham gorongor mui, sei mane hi hom experience mane mui toma idu share gorim. Jatte gurine video banele lab oi nahi lab noi. Te banele hon doronor video lab oi, hon doronor video banele lab noi. Te Facebook-ot judi banele hon doronor video upload gora pore amar, te YouTube-ot judi banele hon doronor video upload gora pore. YouTube-ot judi video banele malene hi hi lage channel monetize gotte jet, hi hi hoyto bitto lagot pai. Te se loge ami je background music-ot je background music je use gori ami, sigun hon doronor music use golle mane ami copyright no pebong, copyright claim no pebong. Hon doronor music use golle ami dol gurine banei paribong. Te video edit golle begottun best app video edit goribar hubo mui siniyo tomare sigei dim. Mane hoi dim be aide ei video bo maidome. Sini hobar agedi, sigei dibar agedi bekkunore mor YouTube channel-ot aro mor Facebook page-ot welcome janang aro ekkan nuo dol video loi. Te ikkunu tumi degotte olode mui YouTube-ot olode Hindi di video banana suru gocchong. Te hitte suru gocchong mui siniyo tomare last-edi hoi dim boi. Hintu sini hobar agedi mane hi hom mui ekkena hojoli gorim, YouTube-ot judi sele malene mor YouTube channel-o subscribe guri ragedak. Te se loge Facebook-ot judi sele malene doye gurine mor diya jure hojoli gorim, mor Facebook page-o ekkena follow guri ragedak. Te ikkunu YouTube, Facebook do jonor mane hi hom compare no gorine mui bana iyot ekkan jinis hom be olode YouTube-o belai ei video-bo maidome hom, nole Facebook-o video judi hole malene video gan bej lamba oi jabo, senotte ei video-bot bana olode mui YouTube-o belai hom. Te ecche olode 2 bojoro ugure oi gelo goi mane mui YouTube-ot ham gorana. 22 April 2021-ot mui suru gocchong video upload gorana. Mor first video gan olode 22 April 2021-ot mui upload gocchong aide. Te ikkunu tumi so, 2 bojor video banenei, mane hi hom 2 bojor video banenei mui ebette ek polla gurine tenga hebeyonge. 2 bojor video banenei mane ek polla guri hebeyonge. 9500 hudukko somon, 9500 moto doccho na tumi. Sinanye doronor aide. Tomare screenshot-an do degei no parim, mo Facebook page-ot mui upload gorim, sot tumi sei pariba. Mane mui hoi tenga heyong aide, ebote aide. Ekkuno judi mui tomare degang, YouTube-ot hi bile term and condition agede, mane hi hom iyegun degei no pare. Hintu ek dagi jo degan, mui se risk-an lobar no sang de, guys. Note Facebook page-ot jene je sebagoi, mui hoi tenga hamiyong, sen mui upload guri toyong, sen tumi sei paribagoi. Te ekkuno YouTube-ot judi banele malene hon doronor video banele lab oi mui tomare hong de, guys. 2 bojoro ugure mui ham gurinei mui jittur hobor pelung, Chakma di judi video upload gorile lab no obo tomar. Hette lab no obo mui tomare hong de. Ek dagi ye hoito hobor pei paron, ek dagi hoito rosona guri paron, bojong bojong comment guri paron, bojong bojong manuchune bojong bojong comment goron. Sigunore mui hobar sem, Chakma di video banele hitte lab noi. Ami olode tinen seran jagat gurine bej gurine Chakma agi. Jehetu bohut hom. CADC-t, Bangladesh, Arunachal, Tripura. Seran jagat bej gurine ami Chakma agi. Te seran jagat Chakma senei te mane hi hom jara jara Chakma di video baneleyo Chakma guno rosona goron. Hobor podo, oni no? Ami rosona gora gori, number one. Te se loge aro olode jehetu ektal hom ami Chakmagun, hom oleyo hi obo, mane hajar hajar views eleyo, hajar hajar views eleyo, subscribe guri hom don. Guri no don ek dagi de, hette ami inse gora guri guri do bej guri nei senotte de. Te aro second jinis olode mui hitte Chakma di video no banana, YouTube-ot ole malene se jinissan hongotte aide. Number one, ami olode Chakma audience hom. Second olode YouTube, Chakma di judi video banele onyo jattune no bujibak, Bangalune, Hindugune no bujibak. Tui ajar dol dol gurine judi video baneleyo, dol dol guri edit gurileyo, bekkani dol oleyo, hom sebak onyo jadigune. Number two, ne? Number three olode tara onyo jadigune seleyo subscribe guri no ragebak. Se sini jinisani bani hiyom bej gurine aide. Te seleyo hom sebak. 100%-ottun asole 4-5% mane hi hom onyo bejadigune sebak ai ama video ni aide. Te seleyo continue no sebak. Hete tara hodani no bujibak senotte. Te kuno YouTube-ot judi video banele malene begottun number one olode Hindi di banele gom. Hete India-t bej gurine manuj agon. India-t ektal manuj agon senotte India judi side gele gane ama video gani. Bangladesh-o hoda no hongor, mui India hoda hongotte de, guys. Bangladesh-ot judi video banele do haje Bangladesh banele better obo ama Chakma unotte. Haje Chakma diyo bane pariba obossoi. Hintu te kuno YouTube-ot judi video banele amar Hindi di banana usit, jehetu ami India-t agi do, te India manuchune goda sei paribak, nanan jagattun sei paribak, nanan state-ottun amare sei paribak. Hodani bujile male, gom pele male ne channel-o subscribe guri ragebak, te se loge ami video niyo sebak, senotte amar ektal faida obo. Ek dagi ye hoi, hodo hoi paron, mane ta bari bej hobor pai di dokken, bekkani mane gyan ane bak guri dette, ei je hobor pebak, comment guribak se guys, mui tomare ekka duri hong, video bo puro so, se side comment goccho, hi bujila, hi no bujila, andaj bade ekka ekku se sa ugure ugure se sa comment no goccho, mui ekka duri hongor si. Dole gurine seba video bot mui hi hobar sangor, sini bujiba jaite tumi mane hiyom comment guriba de, mane bojong bojong judi comment gurile aide guys. Te hoito ei video bot mane hi hom mui bekkani hoito sigei di no parong, mane hi hom hoyekkani hoito hoda batte bo, sini jini jini bat roye sini more comment-ot tuli di hoba, mui iyot ekko goda series banei dim, siyot mui bekkani mane hi hom sigei dim biyai step wise, mane hi hom hi hi lagot pai YouTube channel banele malene, sini bekkani mane hi hom mui sigei dim biyai de guys. Mui mor jittur hobor pang ai, jittur hobor no pang do sen don nei ni. Te ek dagi hoito bojong bojong comment guri paro je barite bej hobor pai dokken, sigei tette sen nanye doronor hoba si. Mui jittur hobor pang motor obottun sini mui bekkani hom be hongotte. Mui hobor no pange sini noi guys. Hoito mui hobor no peye jinis o thei pare, sini mui hobor no pange sini mui hoi di no parim guys. Hette jehetu mui hobor no pang do. 2 bojoro ugure video banenei, mane hi hom mor ekkuno ebo te mane hi hom sot gona views bana. Hette sot gona views, seniyo mane hi hom tumi do hobor peba hette sot gona views. Number one olode Hindi di mui video no banang. Sokkene ai de, ekkuno do suru gocchong Hindi di video banana. Haje aro ekkan jinis hong tomare. Mui Hindi di video banebar agediyo mui baluk jonottun mane mui pijor gocchong. Personally yo pijor gocchong. Te se loge mane idea loyonge somajjottun, manjottun. Te se loge aro mui tomattuno jara jara video mor channel-o subscribe goccho, mui tarattuno bekkunottun pijor gocchong. Hon doronor video banem, mui Chakmadi banem na Hindidi banem. Te bekkune 90% manjye hi hom more Hindidi support gocchon, senotte mui Hindidi banana suru gocchonge. Haje mor Hindini ekkuno bul oi, mui hobor pang. Jokke Chakmadi banang sokkene mor bul oye Chakmadi banade. Ekkuno Chakmadi expert oyong, hintu ekkuno Chakmadi banele mane hi hom settuman faida no degongotte, mane lab no degongotte, senotte Hindidi. Haje Hindini do jo ebosong mane suddo noi, dol noi, mui hobor pang. 1 bojor pore, 1.5 bojor pore, 2 bojor pore do suddo obo goi. Iben mottun aja age. Haje ekkuno mane ekka dojjo doro hoyek din song. Hindidi banade banade mor jo gai gai janim boi mone gorong. Hindini dol gurine hoi janim boi mone gorong. Ami je music video banei, oni noi, baluk doronor video banei do ami, oni noi. Music video judi banele mane lab oi, lab noi. Mui se next video ganotte hoi dim, iyot hole mane bej lamba oi jebo. Ekkuno tumi degor obol, ektal gurine lamba oi jeyegoi. Te hon doronor music video, sorry, hon doronor music use golle background-ot amar je copyright no ebo, sedi jinissani mui next video ganot hoi dim. Ei video bo mone gorongotte ejebe iyot thum guri dim parapang, hitte bej lamba oi jalo, bej lamba ole alsi gore gore sebar. Senotte. Te guys, sedokkon porjonto mane hi hom suge thakko, gome thakko, patturju. Mo video gan siyot dega jai.